تو اے دوئیں وجہ بوت کناں کہ ذہنی نفسیاتی مریض یا پریشانی ءِ سبب ہوں تو شت کناں، یکے شوقیہ ہیں۔ سر، گپ ایشیں نا، ما ہمے گوشت چو کہ وت گوشگا ات سائیکیٹرسٹ ہے۔ اے ہر مسئلہ، مسئلہ حل طریقہ نا، تو بہتر از بہتریں حل تلاش کرے۔ نو اگر یکے پریشان ہیں، پریشانی حل اے تو نہیں کہ تو سگریٹ کش۔ چرس ءَ کش ءَ، گڑا بھئی چرس ات کش تو مردم شی انچو محسوس کن کہ بھئی من جنت ءَ۔ اور وت جند ہر کسے کہ کشت نا، آ نا انٹرویو گرگ بوت نا، آ ہمیں فیلنگز آن دے۔ تو بھئی تاکہ روئے سائیکیٹرسٹ، سائیکیٹرسٹ ترا انچویں دوائی ءَ دات کہ آ تئی ڈپریشن ہم کم کنت و آ ترا عادت و ایڈکشن کنڈا نہ بارت۔ نہ بارت۔ یا ترا ہما مقدار ءَ کہ اے مقدار ءَ تئی کار بیت، تئی نقصان نہ انت۔ نی نے بازیں کہ استن طلب بڑھان رو۔ اگہ یک گولی پہ وسپگ ءَ پر ورگ ءَ تئی، کپے ورگ ءَ تئی، ہفتگے ءَ دہ کپ ترا واب دے آئینیت۔ پدا ہما تئی بدن ایل کنت، پدا کہ اس یک کپے گولی ورے، دو ورے، سے ورے، انچو پدا چار چار بازیں مٹ تو کن گولی ورن۔ تو آ پدا ولن گولی ہر یک حلے ءَ جوانی است انت۔ ٹھیک ہے نا؟ نو شراب ہیں بھائی، مزہ کہے تے بعد میں کسی شراب ہو جائے، بہادری ہے کہ مردم آر، مردم کہ جنگ ءَ نہ ترسی۔ ایون بازیں پیش زمانگ ءَ سولجر آر ہمیں دیگ بیتگن کہ جنگ ءَ تاکہ خوف ختم بی، گڈ کنگ والا مسئلہ مہ بند۔ تو مقصد ایشن کہ صحیح ترتیب شے دیگ نقصان ترا معلوم بی بی نا۔ نی کہ ایش ایروان ہیں، ایروان کشا یا انیشیلی ترا تئی سیکشوئل ایکٹیویٹی یا فائیو سکس ٹائمز تئی بڑھائینی تھی۔ تاشے بہ زندگی تو ہمیشی۔ لیکن وقت ءَ گروار ترا کہ است، اما اگہ نی اللہ پاک ءَ مشینری جوڑ کرتا 50 سال چلیت، تو ایروان کشے 2، 3 سال ءَ ختم کنے۔ تو گپ ایشن کہ ای کل گپ تی جاگہ انت کہ خوشی یکے من کن، ماحول دستا سنگت انگر چڑا است، مروچی نہ کشے سگریٹ، باندا نہ کشے۔ چلو ترا شنگ سگریٹ کا اچے مسئلہ ہی نہیں۔ سگریٹ کش۔ سگریٹ تا سنگت چنا کنن بازیں ٹائم چرسگے جن۔ تو ترا وت تئی جند خواہش نہیں، لیکن ماحول ترا ہما وڑ کہ است مجبور کن۔ باز وڑ۔ ولن پدا عادت بی مصیبت، دماغ ایل کن، دماغ ءَ کہ ایل کن نو ایش جان چھڑائینگ مصیبت ہے۔ لازم آئی اثر دور بی۔ جی۔ بلے ما ہمیں سرپدیں ہوتی صاحب کہ بچا ما آئی تعریف نہ کنیں۔ بچا نشہ تو مشوکی بھی یا چلم بھی سے یا چائے تو نشہ بھی، لازم آئی وڑے نہ وڑے نقصان ہستا۔ بلے انسان آ یک دماغی ہستے۔ انسان اشرف المخلوقات ای بنیاد بوتا کہ انسان احساس ہیں، احساس یا جذبات یا، او آ جذبات کو آئی دماغ ءَ اثر دور دا۔ پس و گوک و مار و زومی نہیں کہ آئی ءَ ورد دینا چہ بعد دگہ چیزے ہچ طلب نیست۔ بلے ایشی وجہ ہی بوتگاں کہ انسان ءَ انچیں چاگرد بی کہ آ پوزیٹیوٹی، انچیں ماحول، انچیں علمی حساب ءَ یا سماجی گدرنگ یا معاشرتی حوالہ، پرچہ پوزیٹیوٹی، پوزیٹیو پیدا کن، جوان ماحول پیدا کن۔ تو مئے معاشرے توکا ما یہ تعریف ہچ نہیں کہ مشن نشہ ہر وڑیں چیزی بھی نقصان ہے۔ بلے ای سبب ءَ ملوک روگا نہیں کہ ماحول وجہ یا نشہ اویلیبلٹی، دستیابی ہوں یک وجہ ہی سبب بوت کن، یا ملوک بے روزگاری ہم وجہ ہی بوت کن، تکلیف و نفسیاتی ہم بوت کن، لوگ پریشانی معاشی وجہ ہم بوت کن۔ ای تو ایشان چی سرپد بے؟ اچھا، ڈاکٹر صاحب ہنچو گوشت کہ خیر فیملی شو پر پی ٹی وی ہے، بچے کہ یکی وہ ہما مسئلہ کہ ڈاکٹر صاحب اگر سیکسول معاملات ہیں۔ دومی من ترا کو مثلاً تو پکنک کا روگ ہے، شاید پکنک توکو دہ مردم رو نا، بلان توکو دو کسے ڈرنکر ہیں، دگہ ہشت نہ۔ بلے سنگت آیا کنوینس کنا بھائی، تو کشی ورے تی لاج درکے، مرچی پلانی سیرا روگی ناچ کنگی ہیں، دو پیک ورے تو ناچ کت کنے، یا چار سگریٹ کش ہے، یا فلان فلان۔ ای عادت پدا جوڑ بی نا۔ عادت ہے کم کہ وہ گشینا ایک چیز ہے نا۔ تو زم نام گئے نا، زم، اگر آپ زم اردو شتی بچو نا۔ آئی وتی محبت اظہار ہم کو ڈنگا کن، وتی دشمنی اظہار ہم کو ڈنگا کن۔ تو 100 مولوی بیار شے کانوینس کت نہ کرے، بھائی ڈنگ مجے گونڈو تو ڈنگ جنے میرا۔ آئی عادت ہے نا، جانتی۔ اور ڈوکا ڈیکوا ہم جانتی، دارا ڈیکوا ہم جانتی، گوشتا ڈیکوا ہم جانتی۔ دومی نیمگا ڈولفن۔ دریا انسانی کپی، ڈولفن آئی گو سنٹ سرا کن کاری ساحل رسینی تی رو۔ پجائی نہ یاری۔ بس سیاہ آئی دیو نہ رے، بلے آئی چونکہ آئی فطرت ہے۔ عادت ہے نا۔ آئی گو انسان ہم دوستی ہے، وتی عادت ہے نہیں۔ لہذا اگر ہر جانداری گندی کہ آ دریا ہے نہ ہے، کپتا دریا توکو آئی کاری، کاری کسے چیا رسینی ترو ساحلا، چیا کہ آئی عادت جوڑ بیتا نا یہ۔ یا عادتیں یا فطرتیں؟ فطرتیں، فطرت عادتیں نا، فطرت۔ فطرت، فطرت، نیچر۔ فطرت تو شے کہ آئی نیچر توکا ہست ہے نا؟ ہست ہے، بالکل۔ عادت شے کہ تو آئی زرتا جاگیا۔ جاگیا، دو فرق زرتا۔ ہو۔ شروع تحیل کنے، پدا لانگ ٹرم واسطہ شے پدا رندا عادت گوشا نا، پدا عادت جوڑ بی۔ نے ڈاکٹر صاحب شی وضاحت کو کہ من ترا گیشتر ماحول ء چہ باں، گیشتر گدرنگ ء چہ باں نا؟ گیشتر گدرنگ ء باں، گیشتر حالات ء باں۔ حالات ء، بل اچھا یک چیزے ترا گوشاں، منی جند فلسفہ ہے نا۔ ما گوشاں، ای ہما بزدلیں مردماں وقتی کہ حالاتاں پیس کت نہ کناں، وتی لوگ ء معاملاتاں، دگہ بازیں معاملاتاں، روزگار ء معاملاتاں، ای چون کناں، ای نشہ کناں۔ تاکہ ما ایشی ء چہ، ای ٹینشن ء چہ بچوٹاں نا۔ پریشانی ء چہ۔ پریشانی ء چہ۔ بلے بہادریں مردم نا، آ کسے شان مقابلہ ء کن۔ مقابلہ کن۔ آ شانی مقابلہ ء کن، آ نشہ ء نیمگا نہ رو، بزدل نا، بزدل نشہ ء نیمگا رو، تاکہ ما ای چیزاں چہ بری الذمہ بباں۔ من نہ، من گوشاں برو کار کن، برو نان بیار لوگا، برو چوکاں پوچنی، پلانی، یعنی۔ تو ہمے واسطہ آ شان کنت، تاکہ ما اے چیزاں چہ بالکل بے خیال ببانو، اے ذمہ داری چہ غافل ببانو۔ حالانکہ زان کہ ما غلط کنگا، غلط کنگا۔ بلے عادت جوڑ بیتا۔ بلے پدا ابھی ڈاکٹر صاحب، یا انسان نیچر درست یک نہ باں، درست بہادر نہ باں، درست معاملات فیس کوتو نہ کناں۔ ہر انسان وتی یک طبیعت، وتی مزاج، وتی نفسیات۔ او مئے مقصد ہوں گپ اے نہ کہ نشہ لازم کنگ بی، آئی سہارا پٹگ بی۔ بلے من گوشاں معاشرہ توکا ہمینچو پازیٹیوٹی ماحول جوڑ بی، یہ نشہ دارگ بی، تو مردم بازیں چیزاں چہ رکھ توکا۔ نو تو دو یکیں مات پت چکاں، دوئے توکا مدافعتی نظام آئی مضبوط ہیں یا یہ مقابلہ کو توکا، لتے مردم آوری کانشیس نہیں۔ نو ہر وڑے نیچر مردم، نو درستاں تو وتی حساب تو کنٹرول کو تو نہ کنے، بلے ماحول چاگرد من چرتا۔ یہ زندگی، لائف اسٹائل یا یہ تکلیف و دکھ، اے بازیں چیزے کم بہ بی تو چشیں مردم انگا نشہ نیمگا روتیں۔ سر، بالکل یک چیئے فیکٹرز انت نا۔ اگر ریسرچ کنے، گڑا ریسرچ ء تا فیصد ہم گوشت کنے کہ بھائی جینیٹیکلی یک فیصد انت کہ یکے نیچر ء پیدائشی جینز آنا باید موجود ہیں۔ آ ہما کنڈ راغب بی۔ یک ایشی انوائرمنٹ نے کہ آت ماحول ء جند لوگ ء ماحول چنیں۔ لوگ ء ماحول ء ما تعلیم و تربیت انچو دیگ بیت کہ نشہ مخالفت انت کہ است گپ نیست انت۔ یا ولن درک سنگت انگو روت آ ماحول چنیں۔ دومی گورنمنٹ لیول ء چنیں۔ تاکہ یک اویلیبلٹی ء گپے کن۔ نوں بھائی ہر گلی ء بر سگریٹ، ہر کسانیں ڈبہ والا ہم سگریٹ موجود ہیں۔ ٹھیک ہے نا، دوائی نے مثال۔ تو اے شے موجود ہیں۔ آ کہ نزدیک ہیں، آسان ہیں، چونکہ بیڑی ہیں۔ بیڑی ہم کہ است وت لوکل میڈ جوڑ کرتا کنن۔ لیکن آئے نقصان بنسبت دومی کہ برانڈ ہیں، برانڈ نا فرق است۔ تو انچو کہ است ایک مافیا ہے اوورال۔ گورنمنٹ ہی منا اکانومی پروڈیوس بیت نہ گئے۔ ایش چے اش چہ سگریٹ ء۔ سگریٹ چے، ٹھیک ہے کمپنی انت کہ ارچکہ ورلڈ وائز دیگا انت۔ لیکن حقیقت ریسرچ ایشی بھائی، اگر ترا اکانومی ء تئی ہیلپ کنگ ء انت، یہ ہمیں سگریٹ ہمیں کہ بیماریانی سبب بیت نہ گئے کہ تا ہما بیماریانی بابت تا مزنیں بجٹ وتی خرچ کنگ ء۔ صحت ء اسپتال ء خرچ کنگ ء۔ اگر تا مکن ء تو ایتی پیسہ بچت بنت۔ او انچو ایشن کہ بھائی بائدن ٹیکس ء چکے باز جہ۔ ٹھیک ہے نا؟ ٹیکس کہ چکے باز جنے، باز گران کہ بیت، تو ہر کسی ذہن ء شروع اش بابا یہ گرانیں شے، میں وسے نہیں۔ تو مردم دور بیت چے۔ تو ماحول پیدا کنگ اے کہ استیں، بس ہر کنڈاش فیکٹرز انت کہ ابے اثر کنت۔ تو ہر یکے وتی چاہے نوشی قطرہ قطرہ دریا جوڑ بیت۔ تو انچو کہ اس نہ ماحول، یک انسان انگزائٹی ہے نین، حالات جوان انت، آ چی تکلیف انت کہ یارو سگریٹ کشی یا نشہ ہی کن۔ بازیں ماحول انت، ماحول ابھی پبلک سائٹ ء باید من بیت۔ ٹھیک ہے نا، نی تی پبلک ہم کہ اس سڑک چی ڈرائیور انت، ڈرائیور ذہن ہمیش انت، بھائی اگر من دنے چرس نہ کشتا، من شب درست گاڑی چلینت نہ کناں۔ واب منی واب کیت۔ واب چے بیت؟ شیتے کہ عید نا کہ رش بیت۔ ایشی بھائی ما صوب کہ چہ درم واپس شپا گاڑی زوار بوں کا، مطلب پیسہ انت۔ چا یک چکر ارچکیشن ملیت۔ تو نیش روکتا ما تو بس تو ایکسیڈنٹ ہمیں وڑا بنت۔ بلے ما شما دوئیں سوال کناں پدا وتی صاحب تو جو دے۔ مانی وتی آبزرویشن ہے کہ ما گپ جا انوائرمنٹ اثر ہستیں، اویلیبلٹی بھی دستیاب معاملات ہوں ہستیں۔ او سماج توکا معاشی خوشحالی ہم بلائیں رولے ادا کن، تکلیف زند ءَ داں۔ مردم چا نیگیٹیویٹی ءِ نیمگا، منفی نیمگا، اے نیمگا روتیں کہ آئی ءَ دگہ ماحول نہ رسی۔ پچہ انسان، من ترا گو انسان ءَ لہتیں چیز ضرورت است۔ انسان ءَ سماجی دلوتے گوشاں، سماج توکا آئی ءَ وشی لوٹی، آئی ءَ شادمانی لوٹی، آئی ءَ ذہن ءِ دزگٹی گوشنت، مصروفیات ہم لوٹی۔ اے گوشن کہ ہورکیں یا خالی ایں ذہن شیطان ءِ لوگیں، گپ ءَ چیا جناں کہ مردم ذہن خالی بی، لازم لوگا نشتہ نیگیٹیو۔ تو اے بازیں وجہ ہستاں، پرچہ ما مجلس ءَ ما ریفارم اصلاح نیمگا رویں کہ چے وڑیں ماحول بی کہ مہلوک ءَ نشہ یا بریں عادت ءَ چہ رکھی، بریں عادت ءَ رکھی کہ تو جوانیں عادت جوڑ کنے ماحول ءِ توکا۔ انچیں لیب گوازی بہ باں، یا ہمے ورگاں کہ لوگا جوڑ کن، ڈنر و گیدرنگ کنے و ورگاں ورے ترا ہوں تی انٹریکشن بی مردماں گوں، یا سور و سانگ و سیاد و وارثاں گوں نزیکی۔ ما ہم چرتا ای وڑیں چیز، بازیں چیزی ہم چا نشہ داشت و کاں۔ تو چی سرپد بے؟ ای سر و پوری دنیا مطلب شکل یہ ہمیں ہست ہے نا کہ تو تی گونڈو لوگا چہ در کئے، اسپیشلی ٹین ایجر، یعنی 13 سال چہ بگر، 13 سال چہ بگر تا 21 سال۔ یہ انتہائی خطرناکیں ایجے نا۔ یہ ایجا اگر تی گونڈو پٹری چہ سلپ کو، اور پادا پٹری سرا نئیت۔ تو لہذا یہ دوران آئی نگرانی سک ضروری ہیں۔ نو میں مقصد ہے کہ چے کنگ ہوئی ایشی کہ آیا یک چیزی ما وت کسے شی سرا سائیکالوجی ء اسٹڈی کتا ہے نا؟ تئی چوک وقتی کہ 15 16 سال عمر ککے، آئی وتی سنگت کن گڑا۔ آئی تو، اگر نہ تو آئی درانچا کہ سوال مکن، پلان مکن، سک آئی اگر انڈر پریشر کنے، آ ہما سوال کا ذہن ہستیں یا ہما ماحول کا یہ لوٹی آرو سنگتی گورا۔ ہمیں کوئسچن سنگت جو سا سنگت غلط گائیڈ کنت۔ تو یہ ایجا کہ کہتی چوکا سنگت کن۔ آئی ہمیں خوفا، ہمیں ترسا در کن کہ ترا سوال کت بکن۔ یعنی آئی انچو ڈپریس مکن کہ ترا سوال مکن، کوئسچن مکن۔ ٹھیک ہے نا؟ اور دومی چا ہنی یک مثالی شر میں دیم آت کا، مانا گوشگی شر شر نہیں کہ ہنی زالبولی گرگ بھی پاکستان آ کہ آئی نشہ بہا کتگا۔ بعض مردم شی غریب نشہ کا۔ سر، امیر کستے ہیں، سیرترین مردم کراچی ہے، اسلام آباد، لاہور، سندھ ہے، نشہ توکا بلے ہاں، ہم ڈپریشن بوت تو کاں، آ ضرور نہیں، معاشی بوت تو کاں، دیگہ معاملات بوت تو کاں۔ تو بلاہیں مردماں چوک مو نے ہمیں وجہ جو اسی خلاف اچھا، ما بعض فیکٹری گوشیں کہ ایوکا غریبی بزگی وتی جاگہ یک فیکٹری۔ بلے انچو کہ یورپ ملک کا خوشحالی ہیں، بلے خودکشی ریشو زیادہ ہیں چیا؟ ڈپریس تو مختلف رنگا بے، فیملی حسابا بوت تو کنے۔ بے روزگاری سے فلان۔ او بے روزگاری یا کہ ترا کمپٹیشن حساب بوت تو کنے، مطلب ہے لائف اسٹائل ضرورت ہے۔ ڈاکٹر صاحب تو دیکھیں چی تجویز دیے، پرچہ میں پروگرام نو گڈ سر سر بوتا کہ چے وڑے ماحول بھی کہ مہلوک چے نشہ رکھی۔ سر ہر کس ہر یک وتی کردار ادا کنے۔ آ کردار لوگ اش کہ شروع بھی دا گورنمنٹ ادا دا اوورال گلوبل ورلڈ لیول ادا۔ اول تو لوگ اتا بایدن کہ استیں، ایون اگر پت سگریٹ کشگیں یا مات چلم کشی، آ وتی اولادانی خاطر، چونکہ پیش یک گپے کتگ کہ ہر کس زانت خرابیں شے۔ لیکن ایڈکٹڈ ہیں، عادی ہیں، آ مجبور ہیں، چاہے ہر وڑے ہیں، لیکن آ اصل خوش نہ بیت ایشر کہ منی زاگو، منی چکم اے نشہ بنت۔ بایدن آ لوگ اتا وت نشہ مکنن۔ نشہ اگر مجبوری نم درا کنن تاکہ لوگ والے دیم ایشے مبیت۔ باقی ایشی لوگ اتا بایدن ایشٹری انت تو پلا ایشی ایر مکن مردم۔ آنو مئے ہمک ٹرینڈ ہیں کہ زیبا نیشٹری لوگ ایر انت، بس مہمان یات کہ ایشٹری دیم ایر کر۔ تو وت آیا یک انکریجمنٹ دے گئے نا۔ بایدن تیشیانی نفی کن۔ بلے اسکول تی تدریسی کورس ہیں نا۔ بایدن کہ چک ہما ٹیما روگ ہیں تی پرائمری لیول تو بایدن اودا ایک قصہ بند کہ بھئی یہ سگریٹ یہ نقصان دہ۔ انچنی واقعہ ہے کہ ریئل بیتگن۔ کہ بھئی زیادہ و نشہ حالت تا انسان اے ڈول کن تو آ کہ است پروجیکٹ کنگ بیت تاکہ زاگ چک ذہن بیت نہ کہ او بھئی یہ خراب ہیں شے۔ انچو کہ استیں تئی کہ اسلامی لحاظ اچ خطبہ جمعہ نماز ہیں یا چون ہیں دین تقریر و تقاریر ہیں، آ بایدن نشہ کہ حرام ہیں، تو حرام ہیں شچکین زنڈیں چے، تو انچو گورنمنٹ بایدن کہ است پرچے بھئی تہ فیکٹری آنی دا کھل ہے۔ تہ پرچے بھئی گرگ آئے۔ تہ پرچے ٹیکس آ چشے گرے۔ تہ بایدیں تی ملکا تو میل نہ سگریٹا۔ تہ مطلب نہ تو نہیں ای بڑی مسئلہ تو ہر یک تی کردارا بایدیں ادا کن۔ او ایش ہچ شک نہ نقصان ءَ دیم کنگ بیت۔ ہاں، اش وت تو کوشش کنگ انت، چونکہ سگریٹ ڈبی ہے کہ اے کینسر والانی فوٹو داتا۔ بلے انگا مردم اے چیز پرواہ کس نہ کن۔ نشین۔ ہمیں پان پراگ، آئی تو کہ شیشگ ما، آئی تو کہ بر چیچی ما، بل مردم ورنت سر۔ جی، بالکل۔ او ہنچو کہ ڈاکٹر نو اسٹریس مثال دا۔ مہمانی کہتے ہیں لوگ چلیم کا شوقی۔ تو وتی چوکا گوشی گونڈو ہشت دہ سال نی گوشی برو کس شیا اڑکاں۔ نی چلیم اڑکنے طریقہ سے یا بری آئی آپ لیول برابر کنگی ہے نا۔ آپ تو مان کنے آئی دو سے بڑ کاشا چارے آپ لیول شر شر نہیں نا۔ ظاہر ہے ہشت نو سال گونڈو ہے نا جن کو۔ پدا کہ آئی گڑاپو پر کن پدا اشکران سرا ایر کنے پدا ٹیسٹی کا چاری تھی۔ کہ باریں چطور ہیں، شر ہیں، شر نہیں کہ مہمان دے گی ہیں۔ تو ہمیں یہ گونڈو پدا آہستہ آہستہ چلیمی جوڑ بیت۔ سرپد بن۔ ہاں، باز جوان، لازم ماشاء کہ انچے بد انوائرمنٹ ما لوگ تو مطلب لیب ماحول با بھی چی گراؤنڈ با، لیب فٹبال، گوازی بھی کرکٹ، لیب گوازی، کلب، وانگی تو ماحول بھی۔ وانگی ماحول بھی۔ یا پکنک کو مردمانی انٹریکشن آؤٹنگ، لازمی سر، آؤٹنگ کو انٹرٹینمنٹ مطلب ہچ چیز نہیں۔ مووی ہنگے نا کہ مووی ءِ ہیرو ہر دینت بھائی سگریٹ ءَ کشگ ءَ۔ ہیرو پریشان ہے، وسکی ہوا۔ ہاں، وسکی وارت بھائی۔ تو تھا ایشا کہ است اے غلط کنگ ءَ نا۔ مئے لیڈر انت چی ہے، مئے جند نام نہ گریں، ایک لیڈر بھائی نے فوٹو انگر شڑا کہ سگار کرے۔ آئے من جند دیم پہ دیم گو یک کرے من گو بھائی۔ ای کہ است تئی فالوور زانا باز مزن امپیکٹ ای کنت۔ ہاں، لازم۔ نی باز انچی گوریا ایگزامپل دینت کہ یا بھائی چے کنگ ہے۔ میں سائنس کتاب ہی بھائی ڈپریشن علامت ہیں۔ اے کہ است نہ بس انسان کے نی حالات کے ہم بزدلی والا گپ دی نہ کہ بزدلی مردم چی کن۔ آنی کہ تئی ڈولی چی ہے کہ ہیرو انس ہسٹری تان پیش کنے دیما۔ تو بس اللہ لازمی ہر کس اے گپ نہ من نزورن۔ کسانیں زاگ انت، چک انت، آشانت، او بابا، تا شہ ایڈول پلان ء لیڈر انت، کشگ ء نارنچی نہ بیتنگ ء مخلوق آئے فالوور انت۔ تو ہر یک وتی کردار ادا کنگی انت۔ یا کہ گپ پیش انت، پاکستان ء 78 سال اچکہ بیتنگ انت، نوں مئے اے حالات ڈیول بیتگ انت، یک روچ ء تو نہ بیتگ انت۔ مروچی ء اے گپ کہ اویئرنس پروگرام ء ایش ہم چاہے چار آنا اثر ء پاپولیشن ء کپی، ہشت آنا کپی، کپیت۔ نہ لازم۔ تو ہر حال ء ترا وتی کردار ادا کنگی انت۔ تو آ ہرچکہ زیادہ پرسنٹیج ء جوانی ء بیت، انچو ماحول جوان ء بیت۔ ہرچکہ پرسنٹیج کیس چے انت۔ باز جوان۔ ھوتی صاحب، لک منت کہ تو اتکے مجلس ء، بہرز ء ڈاکٹر مقبول صاحب تئی مہربانی کہ شما دزگٹے مردمے ہو۔ شمئے ہم ٹائم مہربانی۔ پی ٹی وی ء کہ مارا شما لوٹائیں تا۔ باز جوان۔ شرفدار اشکنوک چاروکاں لازم ماحول ء اثر بوت کن۔ فیملی ء چونکہ ھوتی صاحب ء گو گیٹ ٹوگیدر، چکانی، گوں چکاں سنگت کنگ، آنی